قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد جاءكم رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة، وتغلق فيه أبواب الجحيم، وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. نہ دنیا سے، نہ دولت سے، نہ گھر آباد کرنے سے، تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اے عاشقان حسن جمال محمدی، صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. عزیزان محترم، منی واجہ و دوست و بزرگا، منی قابل قدر سامعینا، اللہ لک لک فضل و اللہ وتی مہربانی انت کہ اللہ جل جلالہ ہما نوالو امار شمارا اے جمعہ بابرکتیں روچا وتی لوگا آورت و جمع فرمائنت۔ دعا بکنت کہ رب کائنات ہر وہد مارا نیکی کارانی سعی توفیق نصیب بفرمائنیت۔ عزیزان گرامی، شعبان آخر آخر انت اور رمضان یقیناً کہ نوں پیداک انت۔ رمضان یک بلائیں عظیمی مہمانی کہ مئے گو شمئے واسطہ پیداک انت۔ یقیناً مہمان ہمینچو کہ عزت مزن بی، مردم آئی واسطہ ہمینچو تیاری کنت۔ اے دنیا توکا ما شما گندگایاں عظیمی مہمانانی واسطہ تیاری بی، عظیم الشان کنگ بیت۔ تو رمضان یک بلائیں مہمان، ایشی وڑی مہمان، ایشی وڑی عظیم نیستی پہ انسانیت واسطہ کہ اللہ نیمگا چہ پیداک انت۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالی یک مزنی احسانی کہ سال 11 ماہ من تو، مطلب اشیں کہ چچو گناہانی توکا مبتلا بوتگاں، چچو من تو یعنی کہ وڑ وڑیں گناہانی توکا، وڑ وڑیں خطانی توکا۔ تو اللہ ای ماہارا کتا تاکہ من تو ای ماہے توکا تقرب حاصل بکن۔ ای ماہے توکا من تو وتی ربا چی قریب بباں۔ یقین بکن، اگر مردم بزان کہ رمضان چونیں ماہی، تو اجبر وش نبی کہ رمضان ختم ببی۔ خیر، یک ماہی لازم ختم بی۔ کولے بلوچانی اگر تو بوشے من گو ریزم بندی کیا رو۔ تو اگر 30 روچ رمضان کہ تئی واسطہ را چچو خیر گوں، چچو نفع گوں، چچو فائدہ گوں، چچو تئی واسطہ آئیے تہا یعنی کہ انعاماتانی اور بیت، تو ای ماہے آہگا اگر من تو خوش مباں، تو بزان کہ منی تی ایمان توکا خلل یا کمزوریت کا، یقیناً مارا شمارا خوش بوگی۔ مرچی باندا ما تجربہ گندگائیں کہ رمضان آگا چی انچو خوشی نبی جو عیدے نوکیں پر بوگا چی مردمان نبی، حالانکہ بایدیں بالعکس بوتے۔ رمضان ہمینچو مردم خوش بوتے، عیدے آگا چی مردمان یک قسمی غمی بوتے کہ چونیں شریں ماہی چمے دستا چی شو، باریں یا قسمت دیمے سالا میں زندگ بی یا نبی۔ ہما مردم رمضان صحیح معنا قدرا کن کہ آو ای ماہارا وتی آخری ماہ بسمجیت، یا قسمت سال دور انت۔ چچو نوجوان آ رمضان میں توکا موجود بوتگا مرچی نی انت۔ تو عزیزاں، ای چیزا صحیح معنا بسمجیت کہ رمضان گونڈی چیزی نئی، ای جو اسلام ستون آئی توکا یک ستونی، یعنی جو ایمان بنیاد، ضروریات دین آئی توکا چی یکی۔ یعنی رمضان منکر، روچگانی منکر، ای ماہے منکر کافر انت۔ اگر یکی منکر نہ انچو سستی کا فاسق و فاجری، بلے منکر اشی کافر انت۔ چیا ای ضروریات دین گم اشی تعلق انت۔ یعنی اسلام بنیاد جو پنچ چیزانی سرائیں، آئی توکا یکی روچگ انت۔ تو عزیزاں، ای روچگارا بلائیں اہمیتی بدیت، بلائیں اہمیتی۔ بہانہ بازی و وڑی چیزاں فائدہ نیست۔ چہ تو اللہ گما بہانہ بازی کت نہ کنے۔ بعض مردم سلامت ہیں، بس بہانے کہ من میدہ ہیں، بہانے کہ من بیمار ہوں۔ اگر حقیقت تو بیمار ہے تو اللہ تی احکام وت بیان کتگنت، مسئلہ وت بیان کتگنت۔ تو یہ گپا بسمجھ کہ مسئلہ چیار گوشاں۔ اگر یکی گوشی واجہ من مسئلہ جست کنگی، تو لفظ مسئلہ معنی چی انت؟ مسئلہ معنی اشیں کہ اللہ حکم ای معاملے توکا چی انت؟ مسئلہ معنی ہمشیں کہ اللہ حکم، اللہ فرمان، اللہ چی حکم داتا ای متعلقہ، اشار گوشاں مسئلہ۔ تو رمضان مسئلہ استنت، لیکن اگر تو دھوکہ دیے، گڑا اللہ را تو دھوکہ دات نہ کنے۔ تو یقیناً کہ رمضان اہمیت، اشی استقبال، اشی یعنی کہ ہما طلب منی تو توکا بایدیں موجود بی بیت۔ بایدیں من تو اشی آہگا انتہائی خوش بی بیت۔ انتہائی منا ترا گلی محسوس بی بیت۔ تو بطور تمہید میں گپن جنگاؤں تاکہ منی موضوع پدا چھتر واضح بی بی، چھتر شمیں سمجھا بیت کہ عبادت دو قسم انت۔ عبادت یک قسمی ہمائیں کہ آ بالواسطہ انت، یک ہمائیں بلا واسطہ انت۔ بالواسطہ، بلا واسطہ۔ سمجھتے نا؟ انو یک انسان وتی پتے چوکے بلا واسطہ، بلے وتی پیروکے نماسگ بالواسطہ، اچھا درمیان یک پتی اس۔ نو ہما پیرو، پت پیروکے چوکے۔ تو بالواسطہ و بلا واسطہ فرق مردم بسمجھت۔ ہنو ای جو روچگی جو عبادت ہیں، ایشی دو قسم انت۔ یکی ہمائیں جو بلا واسطہ ہیں، یعنی براہ راست، ڈائریکٹلی، ڈائریکٹ، ہما چیز کہ ڈائریکٹ بیت، تو آرا گوشاں بلا واسطہ۔ تو ای جو عبادت روچگ، ای بلا واسطہ عبادتی۔ نماز بلا واسطہ عبادتی۔ زکات بلا واسطہ عبادتی۔ حج بلا واسطہ عبادتی۔ یعنی چیزاں شر بسمجھت۔ باقی چیزانا واسطہ ای گوما عبادت انت۔ باقی دنیا توکا بعضی چیز ہستے، آنا واسطہ ہستے۔ مثلاً کافر اتکگا، نو جہاد کنگی انت۔ واسطہ ای بوتی۔ جہاد بلائیں عملی، بلے واسطہ ای درمیان ات کہ کافر اتکگا، جہاد نو فرض انت۔ وتی مطلب اشیں کہ حصول رزق حلال عبادتی، بلے واسطہ ای گوما عبادتی۔ چہ وتی چکانا خرچ دیگ، وتی ذمہ داری ادا کنگ، ای یک عبادت تی۔ تو یعنی ای جو بلا واسطہ عبادتی منی تی واسطہ پیدا کیں، شی شر غورے گوما، شر سنبھالی گوما شی ادائیگی بی بیت۔ شری سرا چہ کہ ای سنتی نہیں جو ای ما پیدا کیں۔ ای نہیں کہ بسمجھی نفلی، مستحبی، نا، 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 فرضی۔ تو منی عزیزاں، فرض ادائیگی توکا نباید کہ مردم جنبش بکنت، نباید کہ مردم مطلب اشیں کہ ای کپ آ کپ بکنت، بلکہ اشیارا کما حق و دل و صدق گو رضا قبول بکنت۔ اور یہ اصولی یک چیزی کہ تو گو دل و صدق قبول کرے تو آئی سجیں چپ و چاگرداں بھی وسروک قبول کرے۔ مثلاً یک مردمی نکاح سرا نشتہ، گوشی من قبول انت۔ ہر گوشگ بھی مالانی واس پلانی پنتے مطلب اشیں کہ ای ترا قبول ہے، تو گوشی من قبول انت۔ ای نہیں کہ نو باندا بگشی من ترا قبول کتا، تئی تیل و میٹ ما قبول نہ کتگ انت، تئی چوٹ، تئی سینڈل و تئی مطلب اشیں کہ چمپل ما قبول نہ کتگ انت، تئی دگہ گد و پچ ما قبول نہ کتگ انت، تئی دنیا دگہ خرچ و تئی علاج و تئی بیماری سیماری ما قبول نہ کتگ انت۔ گڑا دنیا ہر کا گوشی احمق کی۔ تو کہ جنین قبول کتا تو آئی سب کچھ قبول کتا، آئی ہر چیز تو قبول کتا، ہر چیز تو تئی سرا لازم ملزوم ہے، یعنی سچن و بندیک تو قبول کتا، تو درو تو قبول کتا، تو رمضان تو قبول کتا، رمضان ہر چیز تو قبول کتا۔ لہذا رمضان سجیں چیزانی احترام، عزت منا اترا کنگیت۔ مرچی باندا میں عادتی ہستی، رمضان چی ٹیم پاس نبی، وڑ وڑی ویڈیو چارت، وڑ وڑی فلم چارت، نشتگاں غیبت کنت، نشتگاں وت متا چغل خوری کنت، نشتگاں وت متا بے سریں تو نوشکے روچگ انت۔ گڑا مقصد چی ات؟ رمضان ء ترا روچگ دارینگ ء مقصد چی ات؟ ہم مقصد ء جندا کہ تو فوت کنے گڑا فائدہ چی؟ ہما جو تی مقصد ء ہمائی ء زندگ بدار۔ تو شتگے دبئی ء، وتی لوگ و جن و چوک یلہ داتگا، اودا تو ہرچی کمائنے ہمودا برباد دے، گڑا تی مقصد چی ء دبئی ء روگ ء؟ چیا تو شتگے؟ تو دبئی ء، ادا چک گژنگ انت، تو دبئی ء، ادا وامدار انت، تو دبئی ء، چک بیماراں علاج نہ گنداں، تو دبئی ء، ادا سجیں کار تئی مطلب اشیں کہ خراب انت، بے ترتیب انت۔ گڑا مفتا تو یعنی وتی جن و چکاں چی جدا ہے۔ تو رمضان ء ہمی وڑ بہ سمجھ، یک ذمہ داری مائی۔ پمیشا میں جو بزرگان دین بوتگاں، آہاں باقاعدہ وتی زندگی ہمیں وڑا ترتیب داتا کہ بھئی رمضان ء مارا ہچ کنگی نہیں، رمضان صرف عبادت کے واسطہ ہے، رمضان ء دگہ میں ہچ نہ کنیں۔ تو وقت و زمانے مردماں پوری رمضان مسجد ء گوازینتا، یعنی دومی لفظانی توکا تو ہمے بسمجھ کہ پوری رمضان اعتکاف کتا، سجی کار کردار وتی ساری گیشینتگا، سجی ذمہ داری ساری گیشینتگا۔ میں و مصیبت اشیں کہ ذمہ داری رمضان ء توکا میں توکا قائم۔ رمضان ء کہ ماہ بیت، گوشی بھائی، رمضان کمائی ماہ، خوب نو لٹ ماری بکن۔ رمضان ء نو خوب مردمان ء بلٹ۔ رمضان ء ہر یکے کوشش ہمیشہ کہ من دومیارا بس بلٹی، مہنگائی بکن۔ رمضان ء بس گیشتر مال محبت، رمضان ء کمائی محبت، رمضان ء کہ ماہ کہتے گیشتر دنیا محبت دلے تو چو روچگ انت۔ بلے ہما روچگ ء مقصد فقدان انت۔ تو منی عزیزاں، مروچی جو منی بیان، ایشی مین مقصد ہمیش انت، منی موضوع ہمیش انت کہ من تو رمضان ء وتی واسطہ یعنی یک ترتیبی نظام الاوقات بہ بنائیں، وتی زندگی ء تبدیل بکنیں۔ یکی ماہ تو اللہ ء واسطہ قربان بکن، 11 ماہ تئی، یکی اللہ ء، اللہ ء توکا ہچ وڑا ڈنڈی مجن۔ ای ماہ بالکل تیار ببو۔ تراوی اگر ترارا 2 گھنٹہ لگی، پریشان مبو۔ یعنی تو اللہ کلام گوش دارگائے، اللہ قرآن گوش دارگائے۔ چی بھی اگر تو دم بو، تئی پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حدیثاں توکا موجود ہے۔ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانی، واجہ ہمینچو عبادت کتا، یہاں تک کہ پاد مبارک گوات گپتگ انت۔ پاد مبارک ورم بوتگ انت۔ من یک روچی بزگ بوت۔ من گو، یا رسول اللہ، اللہ قرآن توکا گوشی تئی اگلا پچھلا درو گناہ معاف۔ تو معصوم ہے، ترا گناہ جند نیست، ترا خطا جند نیست، تو بخشا بخشایا ہے، ترا جست و پرس نیست۔ تو اینچو تی واسطہ واضح آیت موجود ہیں۔ ایشی چی باوجود تو تی پاد مبارکان چو گوات داتا۔ اینچو تو اوشتے، تو اللہ رسول چی جواب دات؟ او عائشہ، أفلا أكون عبدا شكورا؟ تو نہ لوٹے کہ من یک شکر گزاری بندے بہ بی؟ اللہ من اینچو احسانات، اینچو نعمت، اینچو انعام اللہ منا داتا، گڑا من شکر گزار مبی؟ تو منی عزیز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، رمضان عبادت گپ نہیں، ہر شب، ہر وقت، ہمیشہ دوام گوما، ہمیشہ اللہ رسول عادت مبارک ہم بوتا۔ منی تی واسطہ یک ماہی کیت، ہمے یکیں ماہا بتچ کجا تیزتر انت، بتچ کجا کہ شالیمارتر انت، بتچ کجا کہ تیزگام انت، بتچ ہما مسجدا کہ جلدی کٹینت۔ واللہ مروچی ما خوشاں کہ عشاء نماز گوں تراوی و وترم 20 منٹ توکا ختم بھی بیت۔ ما روا تعریف کنا، پلان مسجدا چو جلدی نماز کٹیت، دمانا کٹیت۔ اوشی یار، مئے مسجدا و ڈیڑھ گھنٹہ جاں، پدا اے الٹا آرا دل پروش کن، بیا نہ، مئے نیمگا بیا، 20 منٹ توکا تو فارغ ئے۔ یعنی ای پدا رنگ زوری، ای وتی مسجدا یلا دنت کیت پدا ہمودا کہ ادا تیز وانگا، علم تر کیف تیز وانی۔ نہ وانوک زما چی وانت، نہ گوشداروک سمجھی کہ چی وانگ بوت۔ واللہ انچیں انچیں ویڈیو، ای ویڈیو اگر کافر بگندا چو مسلمان بنت۔ انچو نماز دیگائیں تراوی، واللہ کہ مردم سجدہ نہ رسگاں گو۔ آ پاد کہ مخلوق سجدہ، آ سجدہ مخلوق پادگ، انچو یعنی نماز مذاق بنائیں تیل داتا۔ تو اللہ پاک شدید ناراض بیت۔ فويل للمصلين۔ اللہ پاک فرمائنگا، ہلاکتیں، تباہی، بربادی انت ہما نمازیانی واسطہ، الذين هم عن صلاتهم ساهون، وتی نمازانی توکا بے خبر انت، نمازانی پرواداری ندانت، نمازارا گوں مسکرا مذاق اڑائنت، نماز گوں مسکرا بازی کنت، نماز گوں بے خبری کنت، سستی کنت، دروشی توکا شامل انت۔ الذين هم يراءون، یا ہمے مردمان کہ بس پیش دارگ واسطہ نماز کنت۔ دنیا بزاں کہ ما تراوی جت، دنیا بزاں کہ ما چو تیزاں، دنیا بزاں کہ ما چو جلدی جلدی تراوی وانا، دنیا بزاں کہ مئے حال ایشیں۔ حالانکہ اللہ پاک فرمائنی، ورتل القرآن ترتيلا۔ قرآنا گوں ترتیلا بوان، قرآنا گوں تجویدا بوان، قرآنا ٹہر ٹہر کر بوان، قرآنا گوں مزے گوما بوان، قرآنا گوں فہمے گوما بوان، گوں عقلے گوما بوان، سمجھ کر بوان۔ قرآن را انچو بوان کہ ترا بھی مزہ بے، گوش داروک بھی لطف اندوز بہ با۔ فرشتہ بھی بیاں تی صفاتی واسطہ دعائے خیر بکنا۔ حدیث توکیں کہ اللہ سک گوش داری ہما مردمارا کہ آ قرآن وش بوانیت۔ اللہ پاک بھی راضی، پوری جہان راضی۔ اگر تو قرآن وش وش بوانے، مروچی قرآن گوما منی تی تعلقات پرشتا۔ حال ایشیں کہ پوری سال من تو قرآن تلاوت نہ کناں، پوری سال قرآن بندیں، پوری سال موکوی کدوان گتا، کم و خوف خدا بھی، رمضان نوک پر بھی، نو رو تو ہمیشہ را چھنڈی تو صفا کت، عادت کہ تو کنے کجا تو آئی ختم کنے۔ چیزی روچ پیشو کہ آس و بند و کرم آپ و بند پدا ختم۔ چیزی روچ نوک نوک بچار مسجد ء گیشتر مردم پدا کمتر بوان بنت۔ ہمینچو رمضان آخر بی بازار ء برو بچار، بازار پر بیت، بازار ء توکا رش لگیت، بلے مسجدانی توکا رش ختم بی، حالانکہ ختم بوگائیں ما، تو باید گیشتر ہمدا ببے، رخصت بوگائیں، روگائیں، آخری روچ لیلۃ القدر مانت، لیکن بازار پٹی۔ تو منی عزیز، اگر ای وڑ من تو بکنا، تو ای منی تی واسطہ گڑا پوری سال جنجالی۔ انو منی تی حالے۔ خدائے قسم، اگر کسی گوشی من خوش اوں، آ دروگ بندیت۔ کس خوش نہیں، نہ ترا امن است، نہ چین است، نہ سکون است۔ تو ایچ وڑا خوش نہیں، ہر طرف اچ تو لٹ ورگائے، ہر نیمگا تو لٹ ورگائے، ہر کسی دست رسی ترا جنگائے۔ تو چین سکون نئے۔ سمجھتے نا، وقت و زمان یقین کہ مردمانی لوگانا چار دیواری نہ بوتا، ہیچ غم نہ بوتا۔ نو گیٹا کڑی بھی کنن، کھبل بھی کننتی۔ انگت سکون نہیں بزک۔ چچو مردم گوشی مئے گیٹ کھبل بوتا، ای ظالمیں دزا اتکگ و مئے سائیکل برتا۔ چونی ظالم انت۔ ای حال مریچی منی تی انت۔ چیا؟ دینا چی دوری انت۔ اللہ جو شریں شریں عبادت منی تی واسطہ بلا واسطہ ایر کتا، نماز بوان، روچگ بدار، زکات بدے، حج بکن، تاکہ منی تی ماحول دلے توکہ باطن درست بی، من تو اے کاری یل داتگ انت۔ مرچی نماز گوما کجام مسکرا نہ بوگا انت۔ یقین بکن، تو فجر نمازاں برو، صرف مسجد مردم حساب کن۔ ترا گروک اگاں نیت گڑا بوش۔ فجرانی نماز صرف رمضان آباد انت۔ رمضان ءَ چی بعد ترا ہمے وڑ لگی جیسے کہ حکم ایشانی واسطہ اتکا، یک مسئلہ ایشانی واسطہ بیان بوتا، قرآنی آیت یا صحیح حدیث ایشان ملتا کہ رمضان ختم بی، پروا نی اگر شما فجر نہ وانت۔ عجیب یعنی، کجام قرآن آیت یا کجام حدیث توکا لکھتا؟ کدی لکھتا کہ حالانکہ اللہ پاک فرمانی حالت جنگ، دشمن دیم پہ دیمیں، صلاۃ الخوف بوان۔ یک گروپی دشمن دیما بی، یکی نماز بکن، ای پیم نماز حکم انت۔ سمجھتے ہیں نا؟ آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز۔ علامہ اقبال فرمائینگ انت، اگر لڑائی دوران بھی نماز نہیں بات کا قبلہ رو بوتگا قوم حجاز، یعنی کہ ہمے مسلمان صحابہ کرام، ہر کا کہ حجاز یعنی مسلمان مراد انت، چاہے شاعر وتی شعر وزن واسطہ، مطلب اش کہ ہما لفظ استعمال کن نماز حجاز، ردیف قافیہ برابر بہ بنت، یعنی ہر مسلمان تک قیامت تک حکم ہمیش انت، جنگ ٹیبا بھی ترا نماز کنگی انت۔ تو مرچی بغیر جنگا نماز شتگ انت۔ تو منی عزیزاں، ای وڑ اگر من تو کناں، منی تئی واسطہ خیر نہ انت۔ تو نماز بلا واسطہ، روچگ بلا واسطہ عبادت انت، اشانی توکا سستی کاہلی کنگی نہ انت۔ نہ باید کہ اشانی توکا سستی کاہلی بہ بیت۔ روچگ ہما چیزیں، اگر یک جنین آدمی وتی ایامانی توکا بھی روچگ داشت نہ کن، لیکن رندا پدا روچگ دارگی انت۔ روچگ یعنی تئی واسطہ معافی نہ انت۔ لازم ترا ای روچگانی بدل دارگی، حالانکہ جنین آدمانی نماز پدا معاف انت۔ حیض روچ، نفاس روچ، نماز معاف انت، روچگ معاف نہ انت۔ تو منی عزیزاں، روچگ وقتے کہ ای پیما حکم شدید انت، تو چی مسئلہ چی کہ من تو یعنی کہ روچگ نہ باں؟ خاص کر باز ہست انچی مردم جو روچگ نہ باں، ای بلائیں رمضان نا احترامی۔ یاد بکن، اگر تو رمضان بے احترامی کو، رمضان بددعا دنت۔ اللہ رسول حدیثی واجہ فرمائیں، تباہ و برباد با مردم کہ رمضان ات کوئی مغفرت کنگ نہ بوت۔ تو چی فائدہ بوت؟ رمضان اتک و شو، مغفرتی نہ بوت۔ ہمے روچگ نداری، ایدا ہمشی چوٹاں بچار۔ کجام گد، کجام شو، کجام اشی مطلب اشیں کہ ترتیب، کجام چشمہ۔ سمجھتے مردمان یعنی شرم کیت کہ ای جو عید ات ای روچگ والانی انعام انت۔ روچگ نداشتہ واجہ درساں چہ دیما گونے۔ درساں چہ ساری ہمے شوق انت۔ تو شوق لائق ہمائیں کہ وتی رمضان شر گوازینیت۔ رمضان توکا منی عزیزاں وتی نوافل ہم بڑھائینیت، وتی تلاوت بڑھائینیت۔ رمضان توکا وتی عبادت توکا گیشی بیارت۔ اللہ وتی نبی ءَ را فرمائینگا انت، فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب۔ او منی نبی، تو وتی کاراں چی کہ فارغ بے، وتی محنت ءَ چی کہ فارغ بے، گڑا بیا وتارا رب واسطہ فارغ کن، وتارا دم ببرائیں۔ وإلى ربك فارغب، فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب۔ یعنی ای پیم حکمیں، ای پیم اللہ پاک وتی نبی ءَ را فرمائینگ ءَ انت۔ تو ای گپے، ای آیت مقصد چی؟ نبی چی کار ءَ انت؟ آیا یک روچے تو اشکتا کہ نبی ءَ را دکانی بوتا، مارکیٹی بوتا، ڈگاری بوتا کہ شتا ای سر کشت و کشاری کتا؟ نبی ءِ کار اللہ کتگا صرف دعوت، تبلیغ، مردمانی گوں ملاقات، مردمانا سمجھائینگ۔ یا ایھا المزمل، اللہ پاک وتی نبی ءَ، یا ایھا المدثر قم فانذر، پادا، تئی کار بس ترسینگ انت۔ برو ترسین مردمانا۔ رزق ءِ تئی ذمہ منی ءَ، بس تئی کار ترسینگ انت۔ تو اللہ ءِ نبی فرمائنت کہ منی روزی اللہ پاک ءَ جہاد ءِ توکا کتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاد ءَ چی اللہ پاک فرمائنت، تئی بہترین روزی جہاد ءِ توکا۔ واجہ جہاد ءِ ذریعہ چی مال کمائن، جہاد ءِ ذریعہ چی، مال غنیمت ءِ ذریعہ چی، مال فے ءِ ذریعہ چی۔ اللہ پاک ءَ خوب مالا مال کتگا، لیکن نبی چونکہ فقر اختیاری پسند کت، ہرچ مالی رست خرچ، ہرچ مالی رست دات۔ ورنہ اگر نبی ءَ را جو مال، وتی ہما حق و بہر، مال فے ملتا، نبی اگر ایر کتینا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وڑیں امیری مردم، یعنی کس نہ بوتگت۔ ہمینچو مال، لیکن چی؟ بلال فرمانی، واجہ من حکم داتا، برو مالاں خرچ کن، تاکہ مال خرچ نبی، من لوگا نہ رہی۔ ای حال بوتا میں پیغمبرے۔ واجہ یعنی کہ زندگی ہمے وڑ بوتا، کدی کدی مردم یعنی یادا کپی، حدیثا مردم گندی حیران بیت۔ بی بی عائشہ فرمانی، سے سے نوک پر بوتا، میں لوگا آس روک نہ بوتا۔ مردم جست کتا، گڑا شما چی وارتا؟ گوشی، می سیاہیں، دو سیاہیں۔ دو سیاہیں چی؟ گوشی، ناو آپ۔ ناو آپ یک روچی وشیں، دو روچا وشیں۔ تو ہر رو ناو شیر بور، قسمیں تو دم برے۔ ہر رو ناو شیر مردم بوا دم با۔ آ سے سے ماہ ورد و وراک ناو آپ۔ ای منی تئی پیغمبر زندگی بوتا۔ و ما دنیا واسطہ انچوشاں، ما اگر قارون خزانہ جمع کتا، انگا ما سیرگانی نگند۔ قارون خزانہ۔ تو اللہ پاک فرمانی، او منی نبی، تو آ کاراں چی کہ فارغ بے، مردمانی دعوت، انفرادی دعوت، عمومی دعوت، مردمانی سمجھانک، مردمانی نصیحت کنک، کافرانی گوں ملگ و آنا دین دعوت دیگ، تو کہ فارغ بے، گڑا بیا منی گورا پدا وتارا دم برائیں، منی ذکر و عبادت وتارا دم برائیں۔ بیا پدا منی ذکر و عبادت بکن، وتارا دم ببرائیں۔ ہمیں واسطہ اللہ رسول پاد گواگ گتاں۔ یک مردمے کہ پاد گواگ گرا گڑا دم برگ نہیں دے چی انت۔ بی بی عائشہ فرمائنیت، واجہ آخری عمرہ کہ کمزور بوت، گڑا واجہ شروع اوشتات و الحمد وانت، کمو آیت وانت، پدا نشت و تلاوت کت۔ نشت تلاوت کو، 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 پدا اوشتات و پدا نو رکوع کت۔ ہمیں پیم نماز کت، بلے واجہ چچو نماز کت۔ حالانکہ بخشا بخشا انت، لیکن چیا چو کنگا انت کہ اللہ پاک ہمیں وڑا راضی بیت۔ اللہ پاک فرمانی، شما ہمیں وڑ بکنت۔ تو منی عزیزاں، منی تئی واسطہ یہ گپ ضروری انت کہ من تو یہ رمضان ماہ وتی گناہانی معافی انتظام بکنی۔ و گناہانی معافی بالکل تو وترا اللہ قریب بکن، تو گناہانی معافی ترا حاصل بیت۔ تو اللہ پاک قرآن تو فرمائنیت، سجدہ بکن کہ تو چمچے قریب بے۔ سجدہ بکن، وتارا نزدیک بکن۔ سجدہ نزدیکی بنیاد انت۔ ہمینچو زیادہ تئی سجدہ با، ہمینچو تو اللہ چی قریب بے۔ تو اگر 20 رکعت تراویح وانے، مطلب تو 40 سجدہ کت، 40 رندہ تو اللہ چی قریب بوتے۔ تو چچکیں بلائیں، مطلب فائدہ گپی کہ تو 40 رندہ اللہ قرب ترا حاصل ببیت۔ اور پدا ای 30 روچ تک یکوئی تو ہمیں وڑے۔ 30 روچ تک یکوئی، اے نہ کہ بس 40یں رکعتاں، 40یں سجداں۔ دگہ تو وتر ہم وانے، فرض ہم وانے، سنت ہم وانے، نوافل ہم وانے، روچی پنچیں ٹیم وانے، کجا سر بیت؟ و پد رمضان یکی پہ 70 روت پرشیت۔ تو بہرحال رمضان ماہ وتی کسی ضائع مکنت۔ کہ ای ماہ یک سکیں بلائیں ماہی منی عزیزاں، یقین بکاں، اشی یک یک سکینی بیش بہا انت۔ ان ابہا درر، یک یک سکینی اشی بیش بہائیں قیمتی چیزی۔ تو لہذا اشی توکا وتارا کوشش ہمیں بکن مردم کہ اشی ضائع مکن اور یہ رمضان خوب عزت بکن۔ صحابہ فرمائنا، رمضان قریب، اللہ رسول آواز فرمائنت۔ فرمائنت، قد جاءکم رمضان، رمضان پیدا کت۔ اتک رمضان، ای نزدیک انت۔ رمضان اتک شمے واسطہ۔ شہر مبارک، سکیں مبارکی ماہی۔ افترض اللہ علیکم صیاما، اللہ فرض کتا شمے سر چی روچگانی۔ اللہ فرض کتگ انت۔ فرض ہما چیزیں کہ یعنی آئی توکا چون و چرائے گنجائش نیست۔ اللہ فرض کتا شمے سرا۔ تفتح فیہ ابواب الجنہ، جنت دروازگ شمے واسطہ پچ کتگ انت۔ جنت رمضان آئی دروازگ پچ کنگ بنت۔ وتغلق فیہ ابواب الجحیم، جہنم دروازگ لاک بنت۔ جہنم دروازگ ہمائی توکا بند کنگ بوتگ۔ وتغل فیہ الشیاطین، شیطان قید کنگ بوتگ، شیطانانا جیل لگت۔ وسلسلۃ الشیاطین، شیطان ہمائی توکا قید کنگ بنت۔ فیہ لیلۃ خیر من الف شہر، ہمائی توکا یک انچیں شپے است کہ آ شپ 1000 ماہ عبادت چی بہتر انت۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، اللہ پاک فرمائیں تو چی زانے لیلۃ القدر چی؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر یکی شپ 1000 ماہ بیریاں عبادت چی گیشتریں۔ اور یہ شپ ترا کدی ملیت؟ رمضان ء۔ ہچ شک و شبہ گنجائش نہیں کہ رمضان توکا انت، کجام شپیں؟ نو اللہ اعلم۔ لیکن اللہ رسول فرمائیں، آخری 10یں شپ تاکیں شپانی توکا پٹتی، نو آ مردم کہ اعتکاف تیاری کن، یقیناً حاصل کن۔ تو اعتکاف وقت و زمانہ مسجداں یقین کن جاگہ نہ بوتا۔ اعتکاف من وتی مدارسانی توکا دیستا رمضان ء، واللہ کہ ہمینچو معتکفین کہ گپ نیست، ہمینچو معتکفین۔ من و رمضان ء مطلب اشیں کہ ڈنی ملکان بوتگ من دیستا ہمینچو معتکفین تو حیران بے۔ ای ٹیم اشانی سور لگی، دبوج لگی، تو حیران بے ہمینچو معتکفین انت۔ مسجد پر چہ معتکفین انت۔ جاگہ نیست۔ منی تئی مسجداں چون ہے؟ یکی یا دو، یا کہ یکی را وت بپٹ، وت آرا یعنی ترغیب بدے، یعنی شوق ختم بوتا۔ حالانکہ اللہ پاک فرمانی، وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، اے چیزانی واسطہ شوق داروکاں شوق بدارت۔ اے سعادت والا چیزاں، این سعادت بزور بازو نیست تا نبخشد خدای بخشندہ۔ اے بلائیں سعادت، اے سعادت چی وتارا محروم مکنت عزیزان گرامی، بلائیں سعادت۔ تو بایدیں من تو کم از کم اللہ واسطہ کوشش بکن۔ باز مردم اے نہیں کہ من ایشی تبلیغیانی خلاف، اللہ مکنت، لیکن باز مردم تبلیغ واسطہ چار چار ماہ رو، لیکن اعتکاف واسطہ تیار نبی، عجیب یعنی۔ تو چار چار ماہ روے، ماشاءاللہ سالا روے، اندرون بیرونی تو روے، لیکن سوچ نبی کہ تو اعتکاف کنے، آخر چیا؟ آیا اعتکاف زانا چی؟ ای گونڈی عملی؟ اللہ رسول ہما سنت ہے کہ اللہ رسول ہمیشہ اعتکاف کتا۔ حتیٰ کہ حدیثیں توکا واجہ رمضان ء سے رند اعتکاف کت، سے رند۔ شروع 10یں روچاں، درمیانہ 10یں روچاں، آخری 10یں روچاں۔ تو نوں اندازہ بجن چچکیں بلائیں عملی، چچکیں بلائیں فضیلتی داری۔ تو یعنی یک چیزے آنے مگا شوق اس ادا پرچہ نیست، ادا بھی بایدیں بی بی گوں۔ ای بھی یک بلائیں شوقی۔ اگر تبلیغ روگا ہے، امانگو چلگا ہے، آ دگہ گپی، لیکن ملک توکا موجود ہیں، بایدیں ما ہمیں گپا گوشیں، یعنی گپا من چہ محبت گوشگا ہوں۔ بایدیں سجیں جو تبلیغی حضرات ہیں، 4 ماہ والا، سال والا، یہ درساں وتی مسجدان اعتکافا چی آباد کتیں، مردمان خود بخود یک شوقی لگتگت۔ ہمینچو میں علماء کرام، ہمینچو میں مطلب دیندار طبقہ ہیں، بایدیں یہ درو اعتکافا میں نشتینا۔ یقین بکن، ایشی چی یک بلائیں شوقی مردمان توکا پیداک بوتگت۔ ای 10یں روچانی توکا تدریس کتیں، تعلیم کتیں، تعلم کتیں۔ مسجد توکا یک بلائیں نظام ایر کتیں۔ ای 10یں روچانا عوام نمازانی شر کنگ واسطہ قربان کتیں۔ یقین بکن، ای دینداریں طبقہ را دیکا دیکی سجیں مخلوقاتانا شوق پیداک بوتگت۔ یک ولولہ پیداک بوتگت۔ نو یکے کہ اگر اعتکاف نشتگ نہ کائیں، وہ سب فرض ہوا نہیں۔ یک مردمی اگر مسجد یا نندی پوری محلہ چا گناہ چی بچی۔ بلے گوشگے مقصد اشی کہ یک عبادتی اگر جتنا زیادہ مردم شوقین باں، ہمیں چو آرا عزت بیت۔ انو یک درنا یہ تو یک مردم منندی، یک مردم یہ پتھر اسی گوات با۔ اگر مطلب یک درنئی بی بی یا کہ چیزی بی بی، جتنا زیادہ مردم کہ ہمینچو آ شوق بیت، یک جلسہ یہ تو ہمینچو زیادہ مردم کہ آ جلسہ شوق بیت۔ سمجھتے ہیں، دنیا اسی بچائی جلسہ، سمجھتے ہیں نا، چم تا کار کا مردم انت۔ تو پرچہ آخر نمازانی واسطہ من چنیا، پرچہ من اعتکاف واسطہ چنیا؟ تو منی عزیزاں، گوشگ مقصد اشیں کہ ما شما درو وتی ذہنہ ببنائیں، انشاءاللہ کہ ما اعتکاف واسطہ ساری چی تیار ہیں۔ ای اگر ذہن میں بنت، انشاءاللہ اللہ مارا شمارا چی راضی بیت۔ اور سکیں بلائیں، مطلب اشیں کہ عملی اگر یک مردمی بسمجھیت، سکیں بلائیں چیزی۔ تو رمضان ماہ پیداکیں ہر کجام مردمارا کہ وتی، مطلب اشیں کہ گناہ معاف کنائینگی انت۔ تو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائنت، احب البلاد الی اللہ مساجدها۔ اللہ را پورے بلادانی توکا چی، یعنی پوری چپا چپا توکا، پوری جاگہانی توکا، اگر یک چیزی کہ اللہ را پسند ہے، آئی مسجد انت۔ اللہ را پسند ہے، آئی مسجد کہ ہمود ء تو زیادہ ٹیم بدے۔ اللہ را محبوب عمل کہ مردم مسجد را ٹیم بدن۔ و ابغض البلاد الی اللہ اسواقها، اللہ را ناپسند بازار۔ نو یکیا را بازار دکان اس، آئی گپ نہیں۔ نو خامخا برو ٹیم پاسی ہے، باز مردم اس ٹیم پاس نبی تا بازار نہ رو۔ روچ بسر ء بازار ہما ناری ٹیم بکیت۔ ہمودا ای دکان نندی، بریا سنگتی دکان رو نندی، بریا اود نندی، چائے وا بریا اود نندی، سجے روز ٹیم گون چوشی ہے۔ کم از کم رمضان ء چو مکن۔ رمضان ء چا ما چونائی نیست، تو رمضان ء مسجد ء بیا، رمضان ء وتی اللہ را راضی بکن، تو اللہ پاک ہما ٹیم ء گڑا ترا چی راضی بیت۔ تو بہرحال ای جو ماہ پیداک ایں، اشی عظمت ء وتی دلے توکا من تو جاگہ بدیاں، شوقے گوما اشی تلاوت، اشی تراوی، اشی انتظام، اشی سب کچھ ما بکناں، چیا کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائینت کہ رمضان کہ ماہ کیت انت تو اللہ اولی آسمان ء گوں وتی رحمت ء نزول کنت، یعنی ہر شپ ہمیں انجام بیت۔ نزل الرب إلى السماء الدنيا، یعنی اللہ وتی ہما رحمتانی نزول کنت۔ ہر شپ اعلان بی، کے گناہگاریں، کے خطاکاریں، کے پریشانیں، کے روزی لوٹی، کے وام ادائیگی لوٹی، کے جنت لوٹی، کے جہنم ء چہ پناہ لوٹی۔ ہر شپ ہمیں انتظام ہے۔ ہر شپ منی تی واسطہ اللہ رحمت جوشے توکا یا۔ تو اللہ رحمت تی واسطہ جوشے توکا یا۔ ہم بہ مائل بہ کرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں۔ ما تو دیگا تیار ات، تو کہ لوٹو کہ نہیں۔ ما ترا دیگا تیار ات، تو کہ نیائے، ما تی دیگا تیار ات، تو وت کے سستی کنے۔ خاص کر رمضان ات، یعنی کہ تہجد وانگ چچو آسان ات۔ چونائی سور چک پات کائیں، ہون پات کنے گو۔ وقتی کہ اودا سور بنائینگا تو ادا تہجد بوان۔ یا کہ ای ٹیم با مکتلب شے کہ سور کیتے مردم ہمیں ٹیم با بھی وتی تہجد نماز وانت کو تو کت۔ تو تہجد گوما خصوصی یک تعلق رمضان توکا مردم وتی پیداک بکن۔ رمضان ماہ چی شتر دگہ ہچ نیست۔ تہجد وتارا عادت دیگے واسطہ اے بہترین ماہے کہ اشی توکا تو یعنی وتارا عادت دات کنے۔ اور خاص کر وتی پنچین نمازانی پابندی۔ خاص کر ای جو فجر نماز ہے، رمضان خصوصی اشی سر مردم پابندی بکن۔ چہ باز مردم سور کن وپسی۔ تو سور کنے وپسے گڑا پدا پاد کئے کدی؟ نو واب سرا کپی، بیا کہ پاد اتکا روش در اتکا۔ تو یعنی وتی نازاکیں نماز خراب کنائے۔ تو ای چیزاں چی مردم وتارا پریز بکنت، ای چیزاں چی وتارا ببچارینیت اور یاد بکنت کہ تو اللہ ترا بہا زرتا، نہ تئی جان تئی، نہ تئی مال تئی۔ تو وقتی کہ تو بہا بوتگے، نو تو وتی منمانی چون کت کنے؟ تو بہا بوتگے۔ اللہ قرآن توکا سورہ توبہ توکا صاف فرمائینگا ایں کہ اے مومن، تو کلمہ ونتا، بس تو بہا بوتگے۔ نو کہ تو بہا بوتگے، تئی منمانی نہ چلیت۔ إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة۔ بے شک اللہ بہا زرتا، او مومنان، تئی مال و تئی جان جنت بدلا۔ اللہ گوشی من ترا جنت دیں، تئی مال بھی منی، تئی جان بھی منی، مالا بھی ہما وڑ خرچ بکن کہ من ترا گوشی، وتی جانا بھی ہما پیم خرچ بکن کہ من ترا گوشی۔ لہذا نماز یک بدنی عبادت تئی، زکات مالی عبادت تئی، ترا مال بھی اللہ رضا دیگی، ترا وتی جان بھی اللہ رضا خرچ کنگی۔ حتیٰ کہ اللہ پاک فرمانی، ترا وتی خون بھی، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، فيقتلون ويقتلون، کہ تو برو دشمنا را بکش، دشمن ترا بکشیت۔ ای حد تک ترا من بہا زرتا، ای حد تک۔ نو تو اندازہ بجان کہ یک مردمی یک مردمی را بہا زوری، مرتا گوشی منی غلام انت۔ نو غلام را گوشی برو ممڑ، اچی گوشی نمڑی، برو آئی گو ممڑ گو، اچی گوشی نہ من نمڑی، منا ترسی، چیا گڑ ترا گتگی، ترا چیا زرتگی؟ تو اللہ پاک منا و ترا بہا زرتا، من تو بہا ہاں۔ کدی بہا بوتگاں؟ ہما روچا کہ من تو گوشتا لا إله إلا الله محمد رسول الله، نہ مال منی نہ جان منی، دوئیں اللہ ء گت۔ تو اللہ پاک فرمانی، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، برو وتارا ہم کوشاریں، دشمنا بھی بکش۔ برو ای کارا بکن، اللہ پاک ترا گوشگا انت۔ اے نہیں کہ اے گپ مرچی تئی واسطہ انت۔ وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن۔ تورات بھی حکم، انجیل بھی حکم، قرآن بھی حکم انت۔ اے اللہ سجے کتاب انت کہ حکم انت۔ نو مرچی مسلمان گوشی من مسلمانے اوں، بلے یا اللہ منا نماز بارا مگوش۔ من روچگ نداری، من زکات کجا کشیں کہ انچو زر من ہست، من چل لکھ من ہست، لکھ روپی من بکشی، من چون، چون من سگے تو کہیں عجیب یعنی زر ہست، یا اللہ من حجا نہ ری۔ تو منی عزیز، گڑا تو چون یعنی بغیر ضروریات دین تو چون اللہ دیما روے، تو چون اللہ دیما پیش بے؟ تو ای چیزانی خصوصی منا و ترا توبہ کنگی انت، چہ تو ساری وتی گناہ و بارگشت وتارا۔ پمیشا علماء کرام لکھتا، نوک در کہ بہتر مستحب ہمیش انت، برو غسل بکن، شریں گود گورا کن، یعنی استری کتگیں یا کہ مطلب نوکیں یا کہ صافیں شریں گود، و مسلمان ظاہریں گود و ظاہریں کہ پاک با نوا نماز کن، یعنی یک شوق کی طرح بھی بیت۔ برو غسل بکن، وتارا شوق بکن، یعنی رمضان تیاری واسطہ وتی کمرا مضبوط بکن۔ تو عزیزاں، ماہ رمضان پیداک، انشاءاللہ دیمی جمعہ رمضان مسئلہ مسائل انشاءاللہ بیان باں۔ پدا رمضان شریف توکا زکات مسئلہ مسائل، انشاءاللہ اے درستیں موضوعانی سر انشاءاللہ گپ بیت۔ بہرحال خصوصی دعا بکنت کہ اللہ رب العالمین ای ماہ میں گش من شر بگوازینیت۔ اور اے گپا یاد بکنے کہ اللہ حکم روچگ دارگ، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ کوئی چون و چرائے گنجائش نہیں، اللہ حکم انت۔ لہذا اللہ حکم دیما چون و چرا نہ چلیت، پرچا، کیوں، کیا نہ چلیت۔ اے سوال موال نہ چلنت، بس اللہ حکم داتا، اللہ حکم سر تسلیم خم کنگی انت اللہ حکم دیما۔ تو دعا بکنت کہ اللہ پاک مارا شمارا درسانا رمضان صحیح معنی گوازینگے توفیق عطا فرمائنات۔ دعا بکن اللہ پاک مئے مدرسہ آباد کام فرمائنات۔ اللہ پاک عبداللطیف جان، عبدالجان کام فرمائنات۔ جہانزیب پنجگوری و محمد زیر صدیق خارانی، اللہ شاہ آباد کام فرمائنات۔ دعا بکنے محمد حاکم، عمر فاروق، عطا شاد، شکیل احمد، حاجی یوسف، اللہ شاہ آباد کام فرمائنات۔ اجمل اعجاز مریض انت، ایکسیڈنٹ بوتا، دعا کن اللہ شفا عطا فرمائنات۔ ذاکر لوگی واسطہ دعا کن اللہ شفا بدیات۔ مئے مخیر حضرات معاون واسطہ دعا کن اللہ نے دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائنات۔ اللہ نے جملہ مشکلات پریشانی دور فرمائنات۔ اللہ نے بیماری سیماری، تکلیف، پریشانی درسن دور فرمائنات۔ اللہ نے آنی چوک نماز کران آباد کام فرمائنات۔ دعا بکنے بھائی عبدالرحمن، اللہ پاک جنت فردوس نصیب فرمائنات۔ اہل خانہ اللہ پاک آباد کام فرمائنات۔ دعا کنے مئے ذکری برادری واسطہ خصوصی دعا، اللہ شان ہدایت نصیب فرمائنات۔ دعا بکن اللہ پاک مئے مرچی گوشداروکاں درسان دن دگنی رات چو ترقی عطا فرمائنات۔ اللہ پاک اسرائیل مدد، اللہ پاک فلسطین مدد فرمائنات۔ اللہ پاک حماس مدد فرمائنات۔ اللہ اسرائیل را ذلیل و خوار، نیست و نابود فرمائنات۔ انچو ذلیل، یقین بکن سک ذلیل بوت۔ اللہ شر رسوا و سہرا چار جہان کت۔ انچو ذلیل کہ جندے عوام نو اشی مخالف بنت۔ دعا کنے مزید اللہ پاک شر ذلیل بکنات۔ دعا بکنے اللہ پاک ہرچی کہ مئے مریضاں، دوبارہ آنی واسطہ دعا کن اللہ نے شفا بدن۔ دعا بکن ہر کہ وفات، اللہ نی قبر پر نور بکن۔ اللہ پاک مئے دعا قبول بکن۔ چمیدا چموتی بیان اختتام کی، وما علینا الا البلاغ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔